Ilôn pih, meunyoe andai kata hana acara lagée acara tanyoe nyang ban geutanyoe kalon, ka awai ka lôn peugah, adak beurangkasoe nyang jak peugah ata nyan bak lôn, lôn na buet droe lôn. Tiang na kujak. Meunyoe gak peugah lé ureuëng, gak tanyong pajan na watée, lôn tanyong ho tajak. Hai, meujak bak kamoe, Teungku ataupun Abiya, meusigoe. Peue acara? Na acara beuet piôh inoe gampông. Kiban cara acara nyan neupeugét? Geupeugah lagée biasa, lagée nyang ka geupeugét-peugét lé ureuëng laén. Meunyoe mimang hana geujaweueb nyang lôn tanyong, lôn peujeulaih. Na neusantôn aneuëk yatim ngon ureuëng gasien? Meusé geujaweueb hana, nyan langsong lôn peugah hana watée. Adak beuna pih hana cit. Sabab ilôn watée nyang na biôh treuk nyan, sama di lagée ureuëng laén geubri watée lé Allah Taala biôh sapo. Ilôn lôn peubuet-buet nyang teuh nyang seunang ngon até droe lôn. Walaupun ata nyan hana seunang ngon até gob, ilôn piang ilôn peuriksa até gob. Tapi meunyoe teukeudi geutem peugét nyan, adak beusakét, hana seuhat, ubé mampu tajak, paleng kureueng tajak lah, tajak meurumpok ngon aneuëk nyan. Walaupun hana tabi sapeue, ka tabi watée, nyan leubeh meuhai daripada tabi peue laén. Sabab ureuëng han geutem, han geurumpok jak beuet, han geurumpok seumayang, sibok geuh ngon geulet-let péng. Watée nyang na geupeugah keuneuk mita beukaya dalam donya nyoe, keuneuk pakék watée untuk kaya. Seuhingga lé geutanyoe malam nyoe, tanyoe ureuëng kaya. Artinya, ék tabi watée, watée nyang jipakék lé gob keu jimita péng. Tameudoa lé ureuëng nyang teungoh geumita péng, beurôh geupakék péng untuk keubaikan. Meunan cit lé geutanyoe, óh watée ka tamita péng, beurôh bak keubaikan. Nyoe malam nyoe tabeudôh tanyoe, watée jak duek keunoe hana tajak u laôt. Jak agam-agam hana geujak u laôt. Di ureuëng laén teungoh jipeucrok eungkôt bak teungoh laôt, tanyoe nyoe pat lam seumeujid taduek, peue ureuëng leubeh péng nyoe? Hana, hana péng teuh cit. Teutapi nyang ék peuna watée bak buet lagée-lagée nyoe, untuk seumayang jamaah, jak beuet lah, jak peubuet keubaikan, nyan ureuëng-ureuëng nyang geubri keukayaan até lé Allah. Maka syukurilah di ateueh rahmat Allah. Mantong geupuruh tanyoe lé Allah lam kawan ureuëng nyang meuri susah teuh meunyoe hana taikot acara nyang lagée nyoe macam, hana meucih malam nyoe ataupun bak watée-watée nyang laén. Teumasok acara bak malam nyoe. Lôn tanyong bak ureuëng nyoe, "Pat acara malam nyoe?" "Di Blang Kubu, Bi." "Blang Kubu teuh." Blang Kubu, Peudada. Acara peue? Acara pengajian. Di Blang Kubu indang dah geupeugét bak masjid. Di luwa, di dalam? Sang di dalam masjid. Laén putra na acara lom? Geupeugah na acara santunan. Lôn kupasti tanyoe watée lôn jak. Meunyoe hana jadeh na acara santunan, brat ju sakét. Hana kujak aju. Neupeugah meuteulée ureuëng droen, kiban cara, Abiya, meunyoe hana kamoe santun, hana jadeh neujak? Kiban acara kamoe, urusan lôn acara droen. Kan ka lheueh neumeujanji neujak. Kiban cara meuteuh sampoe hana jadeh neujak? Dan ureuëng droen pih ka lheueh neumeujanji awai. Óh watée neujak ni peugah haba, haba awai meuteuh. Na acara santunan, hana payah ramé, alhamdulillah. Malam nyoe na aneuëk yatim nyang hana hadir, igat nyan pih mantong na jatah neupeugah lé panitia, ata nyan akan geuintat lé keutua pemuda andreuk u rumoh droe geuh maséng-maséng. Ya, insya Allah Ta'ala, semoga beuneupeubeurekat lé Allah keu geutanyoe nyang beuseudeukah dan keupada ureuëng nyang ka geuteurimong seudeukah, semoga juga beuna manfaat walaupun bacut dan han seb ngon malam nyoe. Ha, aneuk yatim kan péng kupeureulée. Bék neupike lé droeneuh, aneuk yatim nyoe peureulée péng jih, peureulée makanan mangat. Hana peureulée jih ata nyan. Meutinggai that. Meuteu lagée model nyang cut-cut tanyoe nyang ubeue-ubeue na, baik ya inong ataupun ya agam nyang mantong maya, nyang mantong etno ngon sumen. Keupeue péng jih? Teukeudi meunyo na péng hana jiteupeue pakék pih. Nyang jipeureulée lé aneuk maya nyan, yah hai pajan geuwoe. Nyan lah kan? Dan bék na peurunoe lôn nyan bah ngku. Ilôn nyan buet ku. Ha, idroe na malam nyoe, sang lam buleuen nyoe. Aléh lam thon nyoe. Aléh seulama jeuet teuh baru malam nyoe. Hana kudoe. Hai barokah hana kuduku. Eh, na santunan tiep buleuen na i Blang Kubu. Tithon tiga. Ajeuet daripada seulama ikubah Jepang tiga tan. Berarti tithon tiga. Jadi aneuk yatim nyan gohlom tithon tiga jih. Hai kon hana mampu kadang, kon hana mampu, nyang hana rencana. Tapike lé geutanyoe, watée ka yatim aneuk gob, ha yatim aneuk geutanyoe. Nyoe rencana keupeugét acara kon barô wambu. Kok treb ka lôn deungoe ureuëng droe neujak keudeh u Jeunieb, neutelepon Teungku Hasbi, kok treb ka. Ka jameun kamoe buleuen-buleuen nyang ka u likot. Aléh nyoe ata thon nyang ka u likot. Janji jameun hana watée. Nyoe thon nyoe baru tapeujak. Ha, nyang makna jih, nyang reuncana nyoe ka treb bak taneuk peulaku. Dan bahkan kadang dalam buleuen-buleuen barô ataupun lam buleuen-buleuen toe-toe nyoe, kadang na meutamah aneuk yatim barô lheueh tapeugét reuncana santunan jameun. Yakin lôn na. Ramé malam nyoe awaknyan. Na ureuëng lam kawan nyoe nyang ban jeuet keu aneuk yatim teuh. Lam kawan nyoe na nyang ban jeuet keu aneuk mutui mantong. Reuncana nyoe ka thon nyang ka u likot. Lé ureuëng nyang ka lheueh geujok seudeukah kadang. Nyoe keu lôn peugah nyoe ata nyoe sabe-sabe meunoe. Dai lôn karab tieb malam kukalon ata-ata sot nyang ka jeuet kutuôh peugah beujeuet. Kadang di antara yah aneuk yatim nyang na inoe lam kawan nyoe nyang hana lôn turi lôn. Kadang gobnyan ka lheueh geujok seudeukah jameun meu-50 ribée. Nyan lheueh reuncana baroe jih. Até geujak kuteb-kuteb sumbangan lé panitia santunan, kadang ka lheueh geucukéh-cukéh idéh bak TPI. Ka lheueh geucukéh-cukéh idéh bak TPI ataupun pat nyang meurumpok. Kareuna buet nyoe buet ka pakat ka lheueh tamusyawarah jameun. Ubé mampu lé ayah nyan, lé abang nyan ka lheueh geujok. Peue keuh geujok 10 ribée ataupun geujok 20 ribée, adakala neujok 50 ribée, dub nyang neujok lah. Nyang lôn keuneuk peugah, kon ata gobnyan padub geujok. Lé ureuëng nyang ka lheueh geujok, i gobnyan 3 buleuen nyang ka u likot, barô 2 buleuen barô gobnyan meuninggai. Aneuk yatim gobnyan barô 2 buleuen, gohlom trok 100 uroe gobnyan meuninggai. Gobnyan ka lheueh geujok péng 3 buleuen nyang ka u likot, 20 ribée, untuk santunan aneuk yatim. Nyang taneuk peugah, na geuteupeue lé ureuëng po seudeukah nyoe. Seudeukah 20 ribée, aneuk yatim geuh lhée droe geukeubah. Kiban geuweuek lé panitia, lhée boh aneuk yatim, geujok péng 20 ribée lé almarhum yah hai keu acara santunan. Dan buet nyoe akan teujadi bak ureuëng laén, nyoe nyang peureulée neugaris bawahi.